Pha Yêsu main sa wok: Briang padang luid lao sa ôh mơ̆ mơ̆? Âu, na lao me mơ̆ Yôhan Baptisto, mơ̆ Elijah, mơ̆ Jeremia, mơ̆ phu pha yă kon lư tham nuai ưn ưn. Lĕ bơ̆ đe lao ôh mơ̆ mơ̆? Âu, ih mơnơ̆ng Pêtrô, me mơ̆ pha Krist, pha bŭt đe pha chao ong song pha sôn ju. Gi mơ̆ thưa thi nưng pha Yêsu main sa wok sa briang lao na mơ̆ yă ôh. Sigi chi hian pha Yêsu main Pêtrô sa phŏ, am main briang. 10 gon sa wok phuak ni, lăng chak bơ̆ mă bi, bơ̆ ka kar, khao chi hưm ka hưm riap roi. Pha ong kơ thơ̆ Pêtrô lian yơh phi set. Mươn Pêtrô thơ̆k ti pha Yêsu lian yơh phi set. Me ta kơt na ni me, ta han me. Phŏ pha Yêsu lao chi khươn Yêrusalem, leo mơ̆ chi krŭp chi nhip ôh, mop ôh ăn yŏ mă ha pulohit, pulohit, leo kon tang sat chi phan ôh. Ơi, me ha te na ni, ih thơ̆k ti yơh, ih rech me chi han chi blur. Kơ me chi bơ̆n mơ̆ chao sibit. Lĕ ih chi mơ̆ na nhŏk khơna la ta ban, chi a am nat sung sut, khŏp khong jiu rech rom du cha pơthet, tham nong ni. Da sơmong đe nô, neo khit đe nô. Thơ̆k pha Yêsu yơh phi set, yơh lor mep ni, yơh ham pam mep ni. Te pha Yêsu tŏp pơrkai: Ai Satan. Me mơ̆ krương kit khoang thang dơn đe ôh. Phŏ me mơ̆ neo khit mơnut. Gi khư pha Yêsu lao. Phŏ neo khit gơni mơ̆ neo khit đe man Satan pon pơgut ăn Pêtrô đe, lĕ mơ̆ krương kit khoang thang dơn đe pha Yêsu. Pha nha man wiak đe gơh, pha nham teng ăn thang dơn đe pha chao, đe Krist chak, đe bôt, đe wiak pha chao sơdut, sơndrut. Lawang a chan, sit nya phi ban, phu pơkhong, phu năm yat tri kơlơ̆ng bo, tri ngơn i. Luan leo cha a bang gon yat ni thi mơ̆ Satan, lĕ mơ̆ neo khit đe mơnut, lĕ kơt mơ̆ krương kit khoang thang dơn đe wiak pha chao. Am yơh, am gai armơ. Bơ̆ mia bơ̆ kơmul, nyat tâm neng yơh, klơi yơh, khăt nheng yơh, am sat sư to yơh. Gi lĕ wiak pha chao am yơh, am gai da armơ. Phŏ a phu năm thi ăn man Satan gut sek sibit đe gơh đe na, sơmong đe gơh đe na, leo teng ăn wiak pha chao nhung nhak. Te ta kăm chăt phuak gi loi dugôn, bi a sơmong đe hroi man Satan sek gut, lĕ bi mơ̆ neo khit đe mơnut, lĕ bi mơ̆ krương kit khoang thang dơn đe Krist chak, đe wiak pha chao, wiak pha chao yơh rech nhak. ເມືອນ highway ວຽງຈັນ ຣອດ ວັງວຽງ, ວັງວຽງ ຣອດ ວຽງຈັນ, ແບບ ກະນີ ແລະ. ແຕ່ ຕ້ອງ ປິດ ກະມູລ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ຄຣໍ ສະມາລ ໂລຈ ຈຸມ ກົນ ກອນ ກະມູລ ຕູ ສຣີລ. ດຶມ ເລິ ບໍ ລຳ ເບີະ ເລິ ຢັດ, ກາງ ເປລະ ຮເຣະ ຢັດ, ສຸຂະພາບ ຮ່າງກາຍ ກະນາງ ວຽກ ພຣະເຈົ້າ. ຂອບໃຈ ບໍ ກົດ share, ກົດ like ແລະ comment. ຣັກ ແລະ ເປັນຫ່ວງ ສຣະເອງ ບໍ ໂລຈ ຈຸມ ກົນ. ຕັ້ງແຕ່ ກອນ ຣອດ ມະ ບໍ ເຮີຍ. ນັກຮຽນ ນັກສຶກສາ ກອນ ແຍະ, ສິດຍາພິບານ, ອາຈານ ສິດຍາພິບານ, ຜູ້ປົກຄອງ, ຄະນະກຳມະການ, ສະມາຊິກ ໂລຈ ຈຸມ ກົນ, ຢົງ ເຖົ້າ ມະ ແກ່. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ອວຍພອນ ອັນ ບໍ ອ່ານ ພຣະຄຳ ອະທິຖານ ເຢາະ ນະມັດສະການ ວັນພະຫັດ ວັນເສົາ ວັນທິດ ແລະ ແຕງ ວຽກ ເຢາະ ຂະຫຍັນ. ຖວາຍ ພຣະເຈົ້າ ເດະ ປະກາຍ 10%. ພຣະເຈົ້າ ເດະ, ພຣະເຈົ້າ ມອດ, ພຣະເຈົ້າ ລອງ ທຣາກ ລຳໂບະ. ທົ່ວໂລກ ເມີະ ເດະ ໂອະ. ເງິນແລະທອງເປັນຂອງເຮົາ. ແຕ່ ຕັງ ເມືອ ອັນ ອິ ຖວາຍ ພໍ ມີ ອິ ເບີະ ມີ ອິ ຈ່າຍ, ແຕງ ຄຣິສມາສ ອິ ເບີະ ມະ ລ້ຽງ, ຈອຍ ໂບດ, ແວດ ເຊນເດນ, ແວດ ເຄື່ອງດົນຕີ, ແຕ່ລະແນວ ເມີະ ເດະ ອິ. ນີ້ຄືຄວາມຈິງ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ. ເອົາລະ, ສະກີ ຈິ ຮຽນ ເຖິງ ເລື່ອງ ພຣະເຢຊູ ເກີ ເທີກ ເປໂຕ ລຽນ ດະ ນອກ ພິເສດ ເກີ ໂມຍ ກົນ. ແຕ່ ພຣະເຢຊູ ເທີກ ເປໂຕ ສໂຣະ ອຳ ເມືອນ ເປໂຕ ຕາງ ນັງ ອິ ຈິ ຮຽນ ປຣຳ ເຢາະ ດະ ມື ສະກີ. ຕາງ ສະເມີະ. ອ່ານ ປຣຳ ເຢາະ. ໂຢຮັນ ບົດ 21 ຂໍ້ 15: ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າແລ້ວ, ເພາະ ເບີະ ມະ ບີ ແລ້ວ ເດ້, ພຣະເຢຊູເຈົ້າກ່າວແກ່ຊີໂມນເປໂຕວ່າ: ຊີໂມນລູກໂຢຮັນເອີຍ, ເຈົ້າຮັກເຮົາຫຼາຍກວ່າສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ບໍ? ເປໂຕຕອບວ່າ: ໂດຍ ພຣະອົງເຈົ້າເອີຍ, ພຣະອົງຮູ້ຈັກວ່າຂ້ານ້ອຍຮັກພຣະອົງ. ພຣະອົງຈຶ່ງຊົງຕອບເປໂຕວ່າ: ຈົ່ງລ້ຽງແກະໜຸ່ມຂອງເຮົາເນີ. ພຣະອົງກ່າວແກ່ເປໂຕຄັ້ງທີສອງວ່າ: ຊີໂມນລູກໂຢຮັນເອີຍ, ເຈົ້າຮັກເຮົາບໍ? ເປໂຕຕອບວ່າ: ໂດຍ ພຣະອົງເຈົ້າເອີຍ, ພຣະອົງຮູ້ຈັກວ່າຂ້ານ້ອຍຮັກພຣະອົງ. ພຣະອົງຈຶ່ງສັ່ງວ່າ: ຈົ່ງລ້ຽງຮັກສາແກະຂອງເຮົາເນີ. ແລ້ວພຣະອົງກໍກ່າວແກ່ເປໂຕເປັນເທື່ອທີສາມ ຄັ້ງທີສາມວ່າ: ຊີໂມນລູກໂຢຮັນເອີຍ, ເຈົ້າຮັກເຮົາບໍ? ເປໂຕທຸກໃຈ ພຣະເຢຊູເຈົ້າໄດ້ຖາມຕົນເຖິງສາມເທື່ອວ່າ ເຈົ້າຮັກເຮົາບໍ? ສະນັ້ນເປໂຕຈຶ່ງຕອບພຣະອົງວ່າ: ຂ້າແດ່ພຣະເຈົ້າ, ພຣະອົງຮູ້ຈັກທຸກສິ່ງ, ພຣະອົງຮູ້ຈັກວ່າ ຂ້ານ້ອຍຮັກພຣະອົງ. ພຣະເຢຊູເຈົ້າສັ່ງເປໂຕວ່າ: ຈົ່ງລ້ຽງແກະທັງຫຼາຍຂອງເຮົາເນີ. ເຮົາບອກເຈົ້າຕາມຄວາມຈິງວ່າ, ກີ ອຸນ ມື ໜ້າ. ສາທຸການພຣະເຈົ້າ. ຂໍ ພຣະວັດຈະນະ ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ ຕຳ ກລອງ ຕຳ ຮະເຍືອມ ພີ່ນ້ອງ. ແລະ ພຣະເຢຊູ ອົງ ກີ ມາຍ ໂລຈ ຈຸມ ກົນ ສະ ອິ ຣັກ ເກີ ບໍ? ຣັກ ມາກ ກວ່າ ສິ່ງ ກີ ຄື ອາຊີບ ສອກ ເບີະ ຫາ ມະ, ຫາ ເມຍ, ຫາ ກະມູລ ແລະ ອື່ນໆ ກວ່າ ພຣະເຈົ້າ ບໍ? ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ຊົງນຳ ກອນ ພຣະຄຳ ກີ ປະຊຶມ ກຸດ ດະ ກລອງ ອອກ ກລອງ ຮະເຍືອມ ແລະ ມານ ອຸນ ດະ ສະໝອງ ດະ ຮະເຍືອມ ອິ. ແລະ ອິ ຣັກ ພຣະເຈົ້າ ເດະ ອິ ເມືອນ ເກີ ຣັກ ອິ ແລະ ຣັກ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ ເກີ ເຄີຍ ເມີະ ລູກແກະ ເດະ ເກີ. ເກີ ອຳ ເລົາ ສະ ເມີະ ລູກແກະ ເດະ ເມ ເປໂຕ, ລູກແກະ ເດະ ໂອະ. ລ້ຽງແກະເຮົາເນີ. ເກີ ອຳ ເລົາ ສະ ລ້ຽງແກະເຈົ້າເນີ. ໂອ ພຣະເຈົ້າ ເອີຍ, ມາກ ບັດ ອິ ອຳ ເຂົ້າໃຈ. ອິ ປະຕັງ ໂລຈ ເມີະ ເດະ ພຣະເຈົ້າ. ຜູ້ຮັບໃຊ້ ພຣະເຈົ້າ, ຜູ້ລ້ຽງ, ຜູ້ ແປ ແຍງ, ຜູ້ ຮົດ ອົມ ແລະ ສຶກສອນ. ອະທິຖານ ຝາກ ກົນ ຈຸ ວານ ທຸກ ກລອງ ມອງ ຮະເຍືອມ, ນັກຮຽນ ນັກສຶກສາ ກຳລັງ ຮ່ຳຮຽນ ແລະ ກົນ ຈຸ ວານ ພະຍາດ ໂລຄາ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ສຳຜັດ ແຕະຕ້ອງ ຢຽວຢາ ຮັກສາ. ອະທິຖານ ຂໍ ຄວາມເຊື່ອ ພີ່ນ້ອງ ເຂັ້ມແຂງ, ຄວາມຣັກ ພຣະເຈົ້າ ເດະ ພີ່ນ້ອງ ເຂັ້ມແຂງ ແລະ ຣັກ ເຢາະ ລະ ເຢາະ ເຂັ້ມແຂງ ແລະ ໃຈໃສ່ ອ່ານ ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ, ເຢາະ ນະມັດສະການ ພຣະເຈົ້າ ຕະ ອິດ ຕະ ເມື່ອຍ. ອະທິຖານ ໃນຊື່ ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ, ອາແມນ. ພຣະເຢຊູ ມາຍ ເປໂຕ ເປະ ບັດ ເພາະ ເປໂຕ ປະຕິເສດ ພຣະເຢຊູ ເປະ ບັດ. ພຣະເຢຊູ ເລົາ ສະ: ເປໂຕ, ເມ ຣັກ ໂອະ ກວ່າ ສິ່ງ ກີ ບໍ? ນັ້ນ ກໍຄື ອາຊີບ ສອກ ເບີະ ຫາ ມະ, ຫາ ເມຍ, ຫາ ກະມູລ. ທຸກແນວ ຕ້ອງ ອັນ ພຣະເຈົ້າ ເມີະ ທີໜຶ່ງ. ຄວາມໝາຍ ອັນ ພຣະເຈົ້າ ເມີະ ທີໜຶ່ງ. ພີ່ນ້ອງ ຈຸ ເນີງ ບໍ? มากบัดอิมเข้าใจ อันพระเจ้าเมอะที่หนึ่ง. กำบราเมอะที่สอง กอนเมอะที่สอง เวียกพระเจ้าเมอะที่สอง พระเจ้าที่หนึ่ง. นั่นก็คือ เริะยอสรวด อ่านพระคำ อธิษฐาน เฝ้าเดี่ยว. ที่หนึ่ง กาลอันดะโซรยอกำบรายอกอน. กีแหละ ที่หนึ่งเลย เข้าใจเด้พี่น้อง. ความหมายอันพระเจ้าเดะที่หนึ่ง เริะยอสรวด โอะแตง มอดพระคัมภีร์เล่มกีแหละ. แล้วอธิษฐานวางเพื่อ. เลาะกี โอะอำลากพี่น้อง พระเจ้าเนิง เลาซึงเมอะเลย. หลังจากนี้ ออกกำลังกาย งุมอม เบอะมะ แล้วแตงเวียก. พระเจ้าที่หนึ่ง กาลจะเบอะมะ อธิษฐาน แสดงพระเจ้าที่หนึ่ง. ถ้าอำอธิษฐานอำเบอะ เพราะต้องขอบคุณพระเจ้าที่หนึ่ง ก็เมอะละเมอะพี่น้อง. ความหมายว่าพระเจ้าที่หนึ่ง ทุกสิ่งที่สอง. รับกมูลเดือน มอด 10% กาลจะใช้จ่ายอื่นๆ มอด 10% กะดอนอูน รอดวันทิตย์. สมมุติเบือนกมูลเดือน 10 ล้าน อันพระเจ้าเดะ 1 ล้าน อาทิตย์ก็มาละนำเมาะ? เอ้า 4 อาทิตย์. แบ่งเอง. กีแหละพระเจ้าที่หนึ่ง. กาลจะเริะอธิษฐาน กาลจะซิอธิษฐาน จะเบอะมะ กาลจะมะอธิษฐาน เบือนกมูลมอง เตรียมอันพระเจ้าเดะ พระเจ้าที่หนึ่ง. ฉะนั้นพระเยซูจึงมายเปโตร ໂດຍ ພຣະອົງເຈົ້າເອີຍ ພຣະອົງຮູ້ຈັກວ່າຂ້ານ້ອຍຮັກພຣະອົງ. ພຣະອົງຈຶ່ງສັ່ງເປໂຕວ່າ ຈົ່ງລ້ຽງແກະໜຸ່ມເຮົາເນີ. แกะหนุ่มความหมายแนวเมาะ? คริสเตียนเมะ. คริสเตียนมัง คริสเตียนเมะ คริสเตียนอ่อนแอ คริสเตียนเข้มแข็ง เลี้ยงเนาะ. เลี้ยงเนาะ พระเยซูเลี้ยงเนาะ กะการ เข้าจี่การ. แต่กะนี้ เมอะก็ใช้เลี้ยง เมอะก็เลี้ยงจะมือจะมือ ต้องเบอะต้องมะ แต่ที่อันเลี้ยงอีกตื่ม คือเลี้ยงจากพระคำพระเจ้า สอนเนาะ เทศน์เนาะเด สอนเนาะเด หนุนใจเนาะ. แต่กาลจะเทศน์จะสอนเนาะ อีก็ต้องเทศน์ต้องสอนอีกาล อีก็ต้องฝึกฝนอีกาล. อำเมอะฮาวใดฮาวโซรฮาวพระองค์ อำเมอะจะโซรละโซรจะพระองค์ พระองค์เห็นแก่เด อัตโนเห็นแก่เด เมอะอาจารย์เห็นแก่เด จะเลาะเมอะก็เบือน. แต่อำนาจแต่โบสถ์เมอะต้องเตรียม อันคือคัก มีโบสถ์ก็หมู่อีมากึ แต่โอะเตรียม แต่อันอักความทาม อันสมาชิกเมียง โอ้ หือยง ตะ. ข้อคิดอันนี้เด้ เดี๋ยวมันอย่างนี้เรื่องของมัน เลี้ยงเนาะ อันเนาะริงดะจิตวิญญาณ ความรู้ ความเข้าใจ พระวจนะ พระคำพระเจ้า. ต่อยอะ พระเยซูเลาอีกตื่ม ອົງພຣະເຈົ້າກ່າວເປໂຕຄັ້ງທີສອງວ່າ ຊີໂມນລູກໂຢຮັນເອີຍ ເຈົ້າຮັກເຮົາບໍ? ເປໂຕຕອບວ່າ ໂດຍ ພຣະອົງເຈົ້າເອີຍ ພຣະອົງຮູ້ຈັກວ່າຂ້ານ້ອຍຮັກພຣະອົງ. ພຣະອົງສັ່ງວ່າ ຈົ່ງລ້ຽງຮັກສາແກະຂອງເຮົາເນີ. ຢະ ກໍ ເບີ ນິ ລ້ຽງແກະໜຸ່ມເຮົາເນີ, ນິ ລ້ຽງແລະຮັກສາ ລ້ຽງແລະຮັກສາ ລ້ຽງແລະຮັກສາ. ຄວາມໝາຍ ແນ ກໍ ເມິ ອິ ມັນ ກຸມ ເທົ່າ ນິ ອຳ ຮັກສາ ແລະ ກຸມ ເພຣືອ ກູດ ແຕນ ຕະ ລະ ເຢາະ ແຍກ ເກີດ ບາດ ກຸມ ເພາະ ອຳ ເມ ຮັກສາ. ນຳ ເຢີະ ອາຈານ ບຸນນວມ ອາຈານ ດວງຕາ ຢັດ ຮູ້ສຶກ ເຂັ້ມແຂງ ອະ ກົນ ຮັກສາ ເລິ. ລ້ຽງ ແລະ ຮັກສາ ເໝືອນ ກອນ ອິ, ອຳ ແຕກຕ່າງ ເໝືອນ ກອນ ອິ, ເປິນບຸ, ເປິນມະ, ເປິນວັນ ເຄຣື່ອງ, ເປິນມູມ, ເປິນບຸ, ເປິນມະ, ເປິນມູມ, ເປິນວັນ, ເປິນຊິ, ເປິນເຣິ, ມັນ ລັງ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ. ຫຼັງຈາກ ນິ ລ້ຽງ ແລ້ວ ເປິນມະ, ເປິນບຸ, ເປິນມະ, ເປິນຊິ, ເປິນມູມ, ເປິນເອືອກ. ຫຼັງຈາກ ນິ ສອນ ເນາະ ປຶ້ມ ກີ ປຶ້ມ ກະນາຍ, ສອນ ກອນ ອັນ ເນາະ ເນິງ ມາບ ຢະ ລອງ ເມິ ກາຍ, ມາບ ເມິ ເມາະ, ໂຣຍ ເມິ ເມາະ, ລະ ໂຣຍ ແຕງ ເມາະ, ລະ ມາບ ຕັງ ຣັບ ອິ ແມມ ກໍ ເມາະ. ອັນ ກອນ ອິ ເນິງ, ອັນ ກອນ ອິ ເຂົ້າໃຈ. ກະນິ ຄື ຢະ ສອນ ເນາະ ແລະ ດູແລ ເນາະ. ມາກ ບັດ ປະ ບາຣ ອິ ອິນ ແຕງ ປະ ລ້ຽງລູກແກະເຮົາ ແລະ ກໍ ດູແລລູກແກະເຮົາ. ດູແລ ຍາມ ເນາະ ຈຸ, ເນາະ ວາ, ເນາະ ຫາ, ເນາະ ເດິ, ເນາະ ປັນຫາ ອຸປະສັກ, ຄຣູອາຈານ ຢະ ເຮີບ, ຢະ ຈໍ, ຢະ ອະທິຖານ, ຢະ ໜູນໃຈ ເຣາະ ລົມ, ຢະ ແກ້ໄຂ ປັນຫາ ເນາະ. ຢິ ຄື ວຽກ ເດະ ຜູ້ຮັບໃຊ້ພຣະເຈົ້າ. ພຣະເຈົ້າ ມານ ເປໂຕ ຊີໂມນລູກໂຢຮັນເອີຍ ເຈົ້າຮັກເຮົາບໍ? ເປໂຕທຸກໃຈທີ່ພຣະເຢຊູເຈົ້າໄດ້ຖາມຕົນເຖິງສາມເທື່ອ ເຈົ້າຮັກເຮົາບໍ? ສະນັ້ນເປໂຕຈຶ່ງຕອບພຣະອົງວ່າ ຂ້າແດ່ພຣະເຈົ້າ ພຣະອົງຮູ້ຈັກ ທຸກໆສິ່ງ ພຣະອົງຮູ້ຈັກວ່າຂ້ານ້ອຍຮັກພຣະອົງ. ພຣະເຢຊູສັ່ງເປໂຕວ່າ ຈົ່ງລ້ຽງແກະທັງຫຼາຍຂອງເຮົາເນີ. ແກະທັງຫຼາຍ. ຫັນຣານ ລ້ຽງແກະໜຸ່ມຂອງເຮົາ, ທີສອງ ລ້ຽງຮັກສາແກະຂອງເຮົາເນີ, ເຢາະ ກີ ນິ ຈົ່ງລ້ຽງແກະທັງຫຼາຍຂອງເຮົາເນີ. ກວ້າງ ເຄື່ອນ ກວ້າງ ເຄື່ອນ, ວະ ເຄື່ອນ ວະ, ກຶ ເຄື່ອນ ກຶ ເຄື່ອນ. ນອກຈາກ ຢິວ ແລະ ຄົນຕ່າງຊາດ ທັງຫຼາຍ ແລະ ທົ່ວໂລກ. ເປົ້າ ເຣາະ ເດະ ພຣະເຢຊູ ກວ້າງ ທີ່ສຸດ. ຮາເລລູ ຢາ ສັນລະເສີນ ພຣະເຈົ້າ. ພຣະອົງ ອຳ ເລົາ ສະເພາະ ສາວົກ 12 ຄົນ ແລະ ຢິວ ແຕ່ ອັນ ບໍ ລຽນ ເຢາະ ປະກາດ ຕັ້ງແຕ່ ເຢຣູຊາເລັມ, ຢູເດຍ, ຊາມາເຣຍ ແລະ ທົ່ວໂລກ. ພຣະເຈົ້າ ອະ ຄວາມຣັກ ລະດັບ ໂລກ ແລະ ເປັນຫ່ວງ ລະດັບ ໂລກ ແລະ ຈຸ ເດະ ອັນ ດຸ ກົນ ເຢາະ ສະຫວັນ ກົນ ດະ ໂລກ ເກ. ກະນິ ເກີ ຢັດ ດະ ສະຫວັນ ແຢງ ອິ ສະໂມດ ກູຍ ໂລດ ຕະ ສຳພົນ ກຳລັງ ສະເຣາະ ເມາະ, ກຳລັງ ເລີຣ ເມາະ, ກຳລັງ ເທດ ກຳລັງ ສອນ ເມາະ, ຊີວິດ ເດະ ເກີ ຢັຣ ເມາະ ພຣະເຈົ້າ ເນິງ ໂລຈ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ ແລະ ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ຊົງ ອວຍພຣະພອນ ຕື່ມ ແລ້ວ ຊະ ພຣະຄຳ ກີ ຈະ ຕຳ ກລອງ ຕຳ ພະຍາມ ອິ ໂລຈ ຈຳ ກົນ. ຕໍ່ ຢະ ເຮົາບອກເຈົ້າຕາມຄວາມຈິງວ່າ ເມື່ອເຈົ້າຍັງໜຸ່ມ ເຈົ້າຄາດແອວຂອງເຈົ້າເອງ ແລະ ທຽວໄປມາ ທາງໃດຕາມໃຈມັກ. ແຕ່ເມື່ອເຈົ້າເຖົ້າແກ່ແລ້ວ ເຈົ້າຈະຢຽດມືຂອງເຈົ້າອອກ ແລະ ຄົນອື່ນຈະຄາດແອວໃຫ້ ແລະ ຈະພາເຈົ້າໄປບ່ອນທີ່ເຈົ້າບໍ່ຢາກໄປ. ຄວາມໝາຍ ແນ ກໍ ເມາະ, ເຣາະ ເລົາ ກີ ອະ ຄວາມໝາຍ ສະມະ ເລິກເຊິ່ງ ສະມະ. ຍາມ ເມ ນອງ ແຍະ ນອງ ນຶມ ເມ ເຈາະ ເມາະ ອັນ ວືງ ຢະ ປຶດ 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 ຍ່າງ ສີ່ ຫ້າ ຫຼັກ ອຳ ອວດ ອຳ ແກລນ, ເຢາະ ກໍ ແລະ ກາຍ ກໍ ແລະ, ບຸ ເຄຣື່ອງຂອງ ກໍ ອຳ ຢະ ເມິ. ຍາມ ເມ ນ້ອງ ໜຶ່ມ. ແຕ່ ເມື່ອ ເມ ເຖົ້າ ແກ່ ແລ້ວ ເມ ແຕງ ເປີ ເບືອນ, ຍ່າງ ເຢາະ ເປີ ເບືອນ, ສິສນາຣ ອຳ ບໍ ອັນ ກົນ ຕຳບຣິ. ອັນ ກົນ ຈູງ ຣໍ ເຈະ, ຣໍ ເດ ຕຳບຣິ ເຢາະ. ແລະ ມອນ ເມ ອຳ ຈຸ ເຢາະ, ບັງ ໂອະ ຈີ ອັນ ເມ ເຢາະ. ມອນ ເມ ອຳ ຈຸ ເດນ, ມຶງ ຈີ ອັນ ເມ ເດນ. ມອນ ເມ ອຳ ຈຸ ຊີ, ມຶງ ຈີ ອັນ ເມ ຊີ. ມອນ ເມ ອຳ ຈຸ ເບີະ, ບັງ ໂອະ ຈີ ອັນ ເມ ເບີະ. ເພາະ ເມ ຈອຍ ເລາະ ເດ ເປີ ເບືອນ. ຄວາມໝາຍ ແມ່ນ ນະ, ພີ່ນ້ອງ. ເວລາ ພຣະເຢຊູ ຢັດ ບຣອມ ນໍ. ພຣະເຢຊູ ລ້ຽງ 5000 ກົນ. ຫຼັງຈາກ ນີ ພຣະເຢຊູ ເມາະ ນໍ ເກັບ ສະມະ. ພຣະເຢຊູ ດືນ ບາຍບາຍ ກົນ. ຈັດ ອັນ ນໍ ກາຍ ໂລດ ກາລ. ສາວົກ ດຸ ແລ້ວ, ກາ ຈະລອງ ຮີບ ກາຍ ດະ ກາງ. ຈີ ອັນ ກຳຣະ ອັນ ກອນ ເບີະ ກະ ເບີະ ເຂົ້າຈີ່. ອັດສະຈັນ ກະນີ ສະມອດ. ດະ ຍາມ ພຣະເຢຊູ ຖືກ ກຣຶບ, ບຣາ ດຸ ໂລດ. ທັງໆ ເລົາ ເດ ຈີ ຮານ ບຣອມ ເມ, ຖືກ ກຣຶບ ຖືກ ຍີບ ຕິດຄຸກ ຕິດຄາ ເຢາະ ບຣອມ ເມ. ແຕ່ ເມື່ອ ຣອດ ຄວາມຈິງ, ຄວາມຈິງ ກາຍ ຣອດ ສະມອດ ແລ້ວ, ໂອ້ຍ, ຮານ ອະໄນ ຍາ ນໍ ອະ ບລີ ຫະ ກະມອງ. ກົນ ເກີ ເປໂຕ ທຳທ່າ ຕົດ ກະມອງ, ເກຣີ ຢາກ ຣະເມີຍ ທະຫານ ຄຣຸກ. ພຣະເຢຊູ ມົດ ປລິບ. ພຣະເຢຊູ ເລົາ ມົດ ກະມອງ ເມ ອູນ. ເກຣີ. ຫຼັງ ກະນີ ກໍ ປະຕິເສດ ພຣະເຢຊູ ສາມ ບັດ. ກີ ຄື ຄວາມໝາຍ ເມ ນ້ອງ ໜຶ່ມ, ອະແຣງ ຈຸ ແຕງ ເມີະ ກໍ ເບືອນ. ປະຕິເສດ ພຣະເຢຊູ ກໍ ເບືອນ. ດຸ ກໍ ເບືອນ. ກະນີ ບໍ ຊອກ ກະ ຫາ ກະ, ອຳ ແຕງ ສັງ ໂອະ ເລົາ ກາຍ ບຶບ ເຢາະ ດະ ຄາລິເລ, ແລະ ໂອະ ຈີ ຕື່ນ ຂຶ້ນ ສະຫວັນ. ອຳ ແຕງ. ລະ ລະ ເມີ ລະ ລອງ ເມີ ລອງ ເດ. ສຸດທ້າຍ ພຣະເຢຊູ ເລົາ ມື ເມີ ພຣະວິນຍານ ບໍຣິສຸດ ຈີ ຈູຣ ຢັດ ຢະ ບໍ, ແລະ ໂອະ ຢັດ ດະ ສະຫວັນ, ແລະ ບໍ ຈີ ເຢາະ ປະກາດ. ເມີະ ສະເມີ? ເປໂຕ ຖືກ ຮານ ຮຸງ. ຢາໂກໂບ ກໍຮ ກຶນຕົວຣ ກາລ ບຣຽງ. ມອນ ອຳ ຈຸ ເຢາະ, ກໍຮ ກຶນຕົວຣ, ແຮ ຈຳເປັນ ເຢາະ. ເປໂຕ ກູດ ຄຸກ ບາຣ ບັດ. ອຳ ຈຸ ກູດ ກໍ ກູດ, ອຳ ຈຸ ເຢາະ ກໍ ເຢາະ. ເພາະ ເບຍ ສິດ ແລະ ກະນີ ເຖົ້າ ແລະ. ຄວາມໝາຍ ແນວ ນີ. ພຣະວິນຍານ ຊົງນຳ. ຄັກ ລະ ເມີະ ຄັກ, ພຣະເຢຊູ ເລົາ ຈິງ ລະ ເມີະ ຈິງ, ເມີະ ລະ ເມີະ. ອາແມນ. ຮາເລລູຢາ. ອິ ມັນ ເຢາະ, ອິ ມັນ ເຢາະ. ລະ ເມີະ ກົນ ກູດ ຄຸກ, ລະ ເມີະ ກົນ ຮານ, ລະ ເມີະ ກົນ ຖືກ ວາບ ປະດຸ ຈາກ ກຸງ. ອິ ອຳ ປາດຖະໜາ, ແຕ່ ເມື່ອ ອິ ເດີນ ກັບ ພຣະເຈົ້າ ອິ ບຶບ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ມຽງ ບາຣ ສາມ ຣອບ. ອາແມນ.